พ่อแม่นี่สิเบิ่งสิแยงตลอด อันนี้ความจริงมันเป็นจั่งซั้น เพราะฉะนั้นน่ะ กรรมของคนเฮานี่จั่งเฮ็ดให้เป็นไปต่างๆกัน บ่แม่นพ่อสร้างให้ บ่แม่นแม่สร้างให้ คือบางคนไปจ่มให้แต่พ่อแต่แม่ ว่าพ่อแม่นี่พาทุกข์พายาก เกิดขึ้นมาแล้วอีหยังก็บ่มี ได้ค้ากำปั้นเอาอีหยังต่างๆนี่ ลูกบางคนมันจ่ม ความจริงเพิ่นให้นอนอยู่ในท้อง 7 เดือน 8 เดือน 9 เดือนนี่ มันก็ดีพอตายแล้ว ที่เพิ่นให้นอนน่ะ เพิ่นบ่กินยาแท้งออก เพิ่นบ่ไปรีดออก มันก็บุญพอตายแล้วว่าซั่นเถาะ ออกมาแล้วเพิ่นก็ประคบประหงมจนใหญ่ขึ้นมานั่น ส่ำพ่อแม่เพิ่นเสียขี้เสียเยี่ยวให้ส่ำนี่ก็เหลือกินเหลืออันหั้นแล้ว คุณบุญคุณของพ่อของแม่ว่าซั่นเนาะ แต่ลูกบางคนมันไปด่าพ่อด่าแม่อีก เจ้าละพาข้อยทุกข์ข้อยยาก เกิดขึ้นมาแล้วบ่มีหยังนำเพิ่น เงินก็บ่มี สมบัติอีหยังก็บ่มี เฮ็ดให้ข้อยทุกข์ข้อยยาก มันเป็นนำซุเจ้านี่แหละ บ่สร้างไว้อีหยังต่างๆ มันก็เว้าจั่งซี้ก็เว้า ลูกบางคนมันขี้โหดสามานย์ อันนี้เป็นสิ่งที่น่าคิด พ่อแม่เพิ่นฮักแพงปานดวงตาดวงใจว่าซั่นเถาะ เพราะว่าเพิ่นบ่มีอำนาจใดๆสิไปเฮ็ดให้ลูกมันเป็นไปจั่งซั้นได้ มันกรรมของไผของมัน ลูกก็สร้างมาเพื่อลูก พ่อแม่ก็สร้างมาเพื่อพ่อเพื่อแม่ เพราะฉะนั้นลูกผู้ใดนี่บ่เชิดชูคุณของพ่อของแม่นี่ เว้าง่ายๆซะ คันบ่เชิดชูคุณของพ่อของแม่นี่ ก็ถือว่าพ่อแม่เฮานั้นบุญน้อยอีหลี ตาลีโตนเพิ่น เว้าง่ายๆว่าเป็นตาลีโตนเพิ่น ไปเบิ่งนี่ ที่ไปคู่มื้อคู่มื้อนี่ก็บ่แม่นไปซื่อๆเด้ ไปเบิ่งว่าซั่นเถาะ สังเกตเบิ่งชาวโลก นอกจากสิใช้พิจารณาตามหลักที่พุทธเจ้าตรัสไว้แล้ว ก็ไปเบิ่งความจริงของโลกมันเป็นจั่งใด ความจริงของชาวโลกมันเป็นจั่งใด ลางเทื่อพ่อก็ดีแม่ก็ดี ขายข้าวปุ้น บางคนก็ขายน้ำหวาน บางคนก็ขายหั้นขายนี่ เบิดมื้อเบิดเว็น ลงทุนก็บ่แม่นน้อย บางเทื่อนี่ขายตากแดด เหื่อย้อยเหื่อยั่งว่าซั่นเถาะ ได้กำไรเทื่อละบาท 2 บาท 3 บาท 4 บาท เก็บหอมรอมริบเอาไว้เบิด มันเป็นสิ่งที่น่าคิด น่าคิด จั่งว่าไปแต่ละเทื่อไปเบิ่งในตลาดลาดลี ไปหั้นไปนี่ ไปเบิ่งว่าซั่นเถาะ ลางเทื่อพ่อแม่นี่ซุกล้อ กว่าสิซุกได้นี่ ซุกล้อบางคันนี่มันพิลึกอีหลี เขาเจ้าบรรทุกของว่าซั่นเถาะ ซุกไปตามถนนหนทาง บางเทื่อก็ได้ขายแหน่ บ่ได้ขายแหน่ เบิ่งแล้วก็ดี จั่งว่าเห็นพวกผู้เฒ่าผู้หยังนี่ไปขายสิ่งขายของ ก็มีแต่บอกผู้เห็น "ซื้อแหน่ ซื้อแหน่ ซื้อแหน่โลด แซ่บบ่แซ่บก็ซ่างมัน ซื้อโลด" กว่าสิออมได้ว่าซั่นเถาะ พ่อแม่บางคนนี่ก็ไปขายหั้นขายนี่ เบิ่งแล้วนี่ ไปจอดรถเบิ่งว่าซั่นเถาะ จอดรถนี่ให้พ่อออกไปหาเลาะซื้อหั้นซื้อนี่นี่ นั่งเบิ่งอยู่ในรถ ลางเทื่อโดนๆก็บ่มีผู้ซื้อเทื่อหนึ่ง ก็นั่งอยู่หั้น ลางเทื่อก็ซุก ล้อไป กว่าสิกุ้มมื้อกุ้มเว็น กว่าสิได้เงินมาบาทสองบาท โอ้ยว่า คันลูกผู้ใดผลาญเงินพ่อเงินแม่ ผลาญพ่อผลาญแม่นี่ จั่งว่ามันบาปพิลึกพิโลหลาย ใช้เงินนี่บ่ได้คิดเบิ่งคำนึงถึงว่า ก่อนสิได้มาบาทหนึ่ง 2 บาท 5 บาท 10 บาท อันพ่อกับแม่หานั่น โอ้ย จั่งว่าไปเบิ่งแล้ว โอ้ พิลึกพิโลอีหลีเด้ มันเป็นสิ่งที่น่าคิด จั่งว่าลูกๆทุกคนนี่ คันหากว่าพ่อเพิ่นทุกข์เพิ่นยากถึงขนาดนั้น ลำบากถึงขนาดนั้น แต่เพิ่นก็สู้ เบิ่งความอยู่ความกินของพ่อของแม่นี่ กินยากยากเด้ เงินบาทหนึ่งสิซื้อสิ่งซื้อของมากินอย่างอร่อยอร่อยนี่ยาก แต่ว่าลูกบางคนได้เงินแล้วนี่ ไปซื้อเหล้าซื้อยามาสูบ ไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์มากิน บ่ได้คำนึงถึงว่าเพิ่นยากส่ำใด กว่าสิได้มาแต่ละบาทสองบาท ขูดหัวเลาเกาหัวหญ้า อย่างเขาเจ้าเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา มื้อนี้ผมก็ไปนั่งเบิ่งเขาเจ้า แม่ออกดำนา พ่อออกดำนา เจ็ดคน แปดคน เก้า สิบ กับเด็กน้อย มื้อนี้ไปปั่นน้ำแข็ง เฮ็ดน้ำแข็งให้เขาเจ้าซิมเบิ่ง เอาซิมเบิ่งเด้อว่าซั่น ไปเบิ่งว่าซั่นเถาะ เขาเจ้าเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา คันฟ้าฝนตกลงมาถูกต้องตามฤดูกาลก็ไคแหน่ อันขี่รถไปรถมานี่สังเกตว่าซั่นเถาะไป บางบ่อนนี่ข้าวมันสิบ่เป็นข้าวหรอก ไฮ่บักใหญ่ว่าซั่นเถาะ ลงทุนเทิงไถเทิงคาดเทิงอิหยังต่างๆ นี่ เบิ่งแล้วมันบ่กุ้ม บัดนี้ลองคิดเบิ่งว่ามันสิลำบากส่ำใด บางบ่อนก็แห้งๆ บ่มีน้ำมีใน ชีวิตนี่ต้องรอธรรมชาติ ความเป็นอยู่ต้องรอธรรมชาติ คันธรรมชาติบ่เป็นไปตามที่ความคิดไว้ ลำบากบ่แม่นน้อย ทั้งเรื่องการอยู่การกินว่าซั่นเถาะ สิหามาได้แต่ละอย่างว่าซั่นเถาะ กว่าสิได้มาเป็นอาหารหวานคาวให้ลูกให้เต้าได้กิน คันบอกมาหาทางวัดเฮาก็กว่าสิได้แบ่งว่าซั่นเถาะ แบ่งอาหารหวานคาวหยังต่างๆ นั่น ได้มาด้วยความยากความลำบากนั่น แบ่งเอามาถวายครูบาอาจารย์พระสงฆ์สามเณรทางวัดนำ เบิ่งแล้วบ่แม่นเรื่องง่ายปานใด คันจิตใจบ่มีศรัทธาปสาทะในคุณของพระรัตนตรัยอีหลี เขาเจ้าก็เฮ็ดบ่ได้ แต่ว่าอาศัยน้ำจิตน้ำใจของพ่อของแม่ ที่ฮักลูกฮักเต้าอีหลี เบิ่งแล้ว โอ้ย จั่งมันเป็นตาเบิ่ง ไปแต่ละเทื่อละเทื่อนี่ต้องได้ว่าซั่นเถาะ ไปเบิ่งสัจธรรมของโลกมันเป็นจั่งใด อันนี้ปรารภปานบอกเฮาทั้งหลายฟัง เพราะว่าพ่อแม่นั่นเพิ่นปรารถนาอีหลี อยากเห็นความเจริญของลูกทั้งด้านร่างกายและจิตใจ ส่วนลูกเกิดขึ้นมาแล้วสิเป็นจั่งใดจั่งใด พ่อแม่ก็ยอมรับเบิดทุกสภาพคือกล่าวมานี้ ฮักปานดวงตาแพงปานดวงใจ จะว่าลูกผู้ใดว่าซั่นเถาะ คันเฮ็ดให้พ่อแม่ได้ปลื้มอกปลื้มใจ ภูมิอกภูมิใจ โดยเฉพาะการบวช เป็นสิ่งที่ปรารถนาของพ่อของแม่เป็นอย่างมาก ส่วนพ่อบวชบัดนี้ ลูกเต้าที่เป็นสัมมาทิฏฐินี่ก็ย่อมภูมิใจอีหลี บ่แม่นว่าเขาเจ้าบ่อยากเลี้ยงพ่อ บ่แม่นเขาเจ้าบ่อยากเลี้ยงแม่นะ เป็นความภูมิอกภูมิใจอีหลี คือกับพ่อแม่ให้ลูกบวชนั่นแหละ บ่ต่างอีหยังกัน มันเกิดความภูมิอกภูมิใจอีหลีว่าซั่นเถาะ เห็นชายผ้าเหลืองของลูกนี่ โอ้ย บ่มีแนวใดสิท่อว่าซั่นเถาะ บางเทื่อต้องความตื้นตันใจ อิ่มใจ เอิบอิ่มใจด้วยอำนาจแห่งปีติธรรม ปีติธรรมเกิดขึ้นในดวงจิตของพ่อของแม่ยามใดว่าซั่นเถาะ มันสิเป็นเหตุให้เกิดความตื้นตันใจ ความตื้นตันใจ ตัวนี้แหละ มันสิเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้น้ำตาของพ่อของแม่ไหลซึม อาจสิไหลเข้าทางในท้อง อาจสิไหลออกมาทางนอก ด้วยความปลื้มอกปลื้มใจปีติยินดี เพราะฉะนั้นคันเฮาบวชเข้ามาแล้วเนี่ย คันบ่สนองคุณในส่วนนี้นะ คือเฮาเฮ็ดไปมาล่ำมาลอยนั่น บาปหนักบ่แม่นธรรมดานี่ บวชเข้ามาแล้วนั่น พ่อเพิ่นภูมิใจ อย่างอยู่เฮือนจั่งซี้ สมมุติว่าเฮาบวชเข้ามาแล้วนี่ เพิ่นเบาใจสบายใจ บ่ได้เป็นห่วงพะวักพะวงเด้